Masih di Cek Viral Cek. Jadi, dia udah kentut. Kentut Duit. Kentut Duit, eh. Duit kentut, eh. Biarlah ke baunyo, Wi. Demi apa? Semongko. Oh my God, dengan kamu ini. Ngentut spontan bae kan? Iya, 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 iya. Uhuy, pacak ngentut nak direncanoke. Ulang-ulang lagi biar kompak. Ini, ini. Jadilah nah, jadi kita memang bahagia nian hari ini ya. Walaupun sampai malam masih semangat. Masih semangat dong, harus dong. Ini ngapa kok by the way ngomong megang ini? Awas gek kau salah jepit. Nah, jadi kita seharian sudah jalan-jalan, sudah meloi jugo proses syuting. Nah, agek jangan lupa nonton FTV terbaru dari Pal TV. Inilah nah pemain-pemainnyo. Nah, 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 nah. Dan judulnya Adek Misan. Yang bakal tayang segera. Ini Adek, ini Misan. Iya, iya. Ini, heeh, ini dak tahu ini siapa ini. Nah, jadi kita bakal, kami sudah ngobrol-ngobrol juga ya. Betul. Kita sudah keliling-keliling juga. Iya, tadi jugo bagus-bagus tempatnyo yang kito datangi. Bukan lagi. Banyak nih ternyata aktivitas-aktivitas yang bisa dilakukan di sini. Betul. Jadi, kalau misalnyo ado orang viral yang nak ngabiske waktu weekendnyo, boleh di sini jadi salah satu tempat destinasi wisata. Betul. Nah, jadi dan sekarang kito bakal masuk yang segmen memang ditunggu-tunggu ye. Betul. Ini katonyo Cek Viral Cek nak jalan-jalan ke mano, DM masuk, ke mano sih, ke mano sih, ke mano sih? Kito ado di Lampung. Benar, tepatnya kita sekarang lagi ada di Grand Elty Krakatau di Kalianda, Lampung Selatan. Nah, kalau pengen berenang ya, kalau pengen berenang ke sini. Nah. Setelah kita sudah puas keliling, main-main segala seluruh aktivitas-aktivitas yang ada di sini dan tentunya kita masuk di Cek Curhat Cek. Nah, langsung bae curhatan yang pertama datang dari Eku. Nah, ini ado Irma di Talang Keramat. Cek Curhat Cek. Tetanggaku pecaknyo ini, tetanggaku, yo. Cek, cak mano ngadepi kawan yang kito anggap baek ternyata dan sekarang dio tu ngejahati kito? Cak mano tanggepan Bicek Asi samo Bicek Duit dan jugo Mang Cek Eku? Nah, cak mano kawan ini kito anggap baek ternyata sekarang dio nyakiti kito. Dari Asi dulu, apo dari Duit dulu? Baseng dari mamang sebelah jugo boleh. Jadi Mang, tolong Mang jawab. Oh, idak, itu mamang lain. Hati-hati, kamu dak metu honor. Itu tambak duit, jangan salah. Dak metu, eh. Nah, cak mano ngadepi kawan cak itu, Wi? Kalau Duit ngadepi wong cak itu, ketawain aja, say. Oh, ketawai bae. Njuk hawa nago, eh. Tarik, sis. Semongko. Jadi memang berarti ye, kalau nak bekawan itu jangan salah pilih kawan, berarti harus teliti lagi. Karno yang terlihat baek belum tentu baek, Irma. Yang terlihat jahat juga belum tentu jahat. Irma, ini Irma pecak curhatan salah sikok presenter kami dewek minggu lalu. Minggu lalu. Ngapo? Samo. Dikhianati kawan. Dah bapo. Ini juga itu kan hidup. Kena, cak mano rasanya kena. Bedak kan itu tu? Cak tu daerah di Jawa itu nah. Aduh. Apa, apa, Wi, itu? Aduh, daerah di Jawa. Kejeng. Apo? Apo coba kau jawab? Apo? Nah, dia beda tahu. Di daerah Jawa katonyo. Ada di daerah Jawa itu, nama daerahnya Cepu. Itu salah satu penghasil emas terbesar kalau dak salah di Indonesia. Sudah, Wi, aturlah kau ye. Kau. Agek kito tunggu jawabannyo di DM ye. Jadi pokoknya inti balik-balik ke Irma tadi, jangan baseng-baseng nyari kawan. Jadike setiap hal itu apa ya? Pelajaran. Pelajaran, bener. Setuju. Kamu nih, alang ketegang nih, jangan ngambek rapot. Sikok lagi belah kepalangan. Yo, lanjut, langsung, langsung. Ini dia curhatannya. Takut lupa, takut lupa. Amen pacak limo-limonyo lajulah. Iyo, ini curhatnyo. Tring. Nah, jadilah Cek Viral Cek tu canggih, langsung di sini curhatannyo. Cek Curhat Cek. Oke, dok, baco dulu. Cek, ngapolah tiap hari ni aku sudah berusaha di rumah, ngapolah masih buntu tulah? Nah, ini Agung di Kertapati. Aduh, ya Agung, Agung. Itu cak namo produser kita. Memang. Dio ni lah berusaha tiap hari, masih buntu tulah, tapi di rumah bae gawe dio. Di rumah bae lah begawe. Berusaha. Berusaha di rumah dapat duit. Oh. Masih buntu. Makonyo kalu malem-malem, lelennyo dijago. Dijago. Nah, kamu lah nyampe ke Lampung. Ah, itu lo kalah tut dio jadi kan. Nah, jadi kalu kau nak dapat duit, makonyo kau buntu, ngapo kau di rumah terus? Kalu kau nak dapat duit, jangan di rumah usahanyo, ke rumah tetanggo apo, ngambil berasnyo, wadai beras. Begawe, Agung, intinyo. Maling itu namonyo, maling beras. Maling, ya. Iya, iya, iya. Jadi jangan maling-maling, eh, tebuang pasal 2 ayat 1, tangan dua jadi satu. Nah, tebuang tangan duo jadi satu. Pasal 2 ayat 1, tangan dua jadi satu. Oh, tarik, sis. Semongko. Ada, ada, ada. Nah. Lanjut, curhatan berikutnya dari Asi. Ketiga. Ini dia. Asi. Nah. Pikir kelak kau apa dia. Kita baca dulu, eh. Kak Said. Jadi, curhatannya ini datang dari, baco be, baco. Iya, iya, baca juga. Nah, ini datang dari Alek. Alek. Alek di Bukit Kecil. Bukit Kecil. Katonyo, "Cek Eku, Cek Duit samo Cek Asi, nak nanyo. Ngapo? Ngapolah kawan aku asak ditagih utang, dio nak marah, tapi pas ngutang dio mbaeki aku?" Nah, kau ngapo? Nah, jadi itulah risiko bekawan, hati-hati. Memang dio rainyo tu mencak nak dibunuh wong kalu nak minjam duit. Tolong aku, minta nyawonyo, kayu sembah, Lur, kau tu rewang aku, dulur aku dari kecik, dari aku cak tegem ini. Kito tu lah akrab nian, cak itu kalu minjam duit. Nah, bukan lagi, ujinyo tu. Kalu pas ditagih, dio belari ke Lampung. Nah, saking itu, "Di mano kau, Lur?" "Agek dulu, aku sibuk, lagi di Lampung." Iyo, pas bener nian kato Mang Cek Eku, kalu misalnyo pas dio nak minjem duit, dio minta nyawo. Iyo. Pas kito tagih, dio yang nak ngembek nyawo gitu. Nah, hati-hati. Jadi, nah, jadi apo namonyo? Apo? Apo? Hai, jadi yo. Kalu produser tu ngode yang dari si Semongko. Nah, jadi hati-hati pilih kawan. Betul, benar, benar. Terus kalu nak minjem duit tu, aku saranke jangan berhubungan dengan duit, karno duit tu sensitif. Benar. Betul. Keluarga bae biso. Benar. Oh, iya. Apa dio kau tu ngomong? Asa tu bener bae. Tarik sis. Semongko. Keluarga bae kadang kan kalau masalah duit itu dak jadi keluarga lagi, Cik. Nah, jadi amen pasal duit ni sensitif nian, teko keluarga ngilang. Ngilang. Macam antu dia, ting, iya, kan lagi. Iya, iya. Lanjut, sudah. Agek kadang tu, kadang jugo kalu kawan tu ditagih, "Kau ni dak percayo nian dengan aku, cak dak tahu dengan aku bae, berenti aku nak berasan dengan kau." Salah kito. Pengalaman. Biasonyo kalu ditagih cak itu. Caknyo kalu berutang itu biar tali silaturahmi terjalin, terus kito ngutangi lagi ke dia. Iya. Kito tompok-tompok. Ditagihnyo terus. Iya. Nah, lanjutnyo ke Lanjut, curhatan keempat. Tuh, tahan dulu untuk Bicek Asi curhatan keempat. Langsung ke Dwi, curhatan keempat. Ini dio pertanyaannyo. Nah. Nah, curhatan keempat ini dateng dari Baco ini nah, besak namonyo. Iyo, baco. Dari Bukan, bukan, bukan. Curhatan keempat dateng dari Jol. Jol. Heeh, Jol di daerah Perum. Perum. Jol Karnain nama ini. Jol di Perum. Cek, ngapo lah, Cek? Kalau uwong ni galak bejanji, sudah itu cak-cak dak tahu. Nah, tolong jawab, tapi dak nyinggung bunda, ya. Oh, dia ngomong. Sekalian mangku ini denger. Jadi galak bejanji tapi dak ditepati. Jadi minta saran dari kito betigo. Betul. Cak malas, Cek. Alasannyo agek ini, agek rugi, ye, dak ado teminum. Heeh, alasannyo kagek kamu pingsan. Iyo. Dak biaso. Iyo, kamu pengar. Padahal kan janji adalah hutang, ye. Tapi sebenarnyo kito tu rencano 3 hari, caknyo besok balek. Ado wongnyo. Nah, jadi saran. Ngejek ganti-ganti wong besok pemerannyo. Saran dari kami, kalu bejanji dak ditepati, jangan terlalu percayo. Jangan terlalu berharap, kamu jangan terlalu berekspektasi tinggi dah. Cak ado pengalaman juga, lah jauh-jauh ke Lampung masih tetep di-PHP ke tulang. Iyo, berhenti. Sabar be. Tarik sis, semongko. Nah, sudah. Jadi langsung pertanyaan kelima. Ini dia spontan. Uhuy. Spontan. Langsung Bicek Asi. Langsung Curhatan kelimo. Kelimo. Ini ngapo Cek Asi, Cek Ekus, dan Cek Dwi nak cerito. Jadi aku ni ngedeketi betino, terus aku lamar. Terus betino itu dak galak pas aku lamar. Ternyata di aku ngedeketi adek misannyo, terus dio marah dengan aku. Cak mano lah, Cek? Nah. Kok samo dengan cerito FTV tu, ye? FTV mano? Ini dari siapo tadi? Dari itu, Feral. Feral. Dari Feral. Mano itu? Di Tanggo Buntung. Oh, iyo. Melawan budak ini. Budak Tabun. Iyo, iyo. Jadi yang neketi tadi tu lanang. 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 Jadi dio tu ibaratnyo neketi Asi. Tapi pas nak ngelamar nak neketi Dwi. Asi samo Dwi ini misanan, cak itu nah. Oh, berarti lanang ini banyak rasan. Besak kendak. Banyak kendak. Banyak kendak. Yo tapi dak tahulah. Sekironyo kamu beduo galak apo idak? Iya, iya. Iya, tapi kalau misalnya memang lah sudah ditolak, idak katek salahnyo untuk nyari yang lain. Oke. Ini ada sikok lagi curhatan. No, boleh dak dibantu? Banyak. Boleh dak? Boleh juga itu, nah. Banyak. Oi, harus ini. Ah, sudahlah. Sudahlah, kita simpan untuk minggu depan. Oke. Boleh, boleh, boleh. Seperti biasa di segmen terakhir itu ado quotes dari salah satu host kito, yaitu Oi, belum. Dwi. Iya. Iya, jadi hanya satu. Betul, betul. Jadi di Lampung tu spesial jalan-jalan hanya Dwi yang boleh quotes. Quotes. Quotes-nya dari Dwi. Silakan, sayang. Iya, apa dia ini? Tarik sis, semongko. Spontan aja. Uhuy. Nah, jadi pemirsa, itulah tips dari Dwi. Mana? Belum. Semoga bermanfaat. Belum. Belum. Pemirsa yang ada di rumah, kesan-kesannyo. Pokoknya kalu misalnya nak Hei, apa dio ini? Jadi itulah keseruan kito selama di Lampung. Terima kasih buat Rewang Viral yang sudah kirim video, kirim WhatsApp dan curhat. Jangan lupa saksike terus Cek Viral Cek setiap hari Minggu jam 10 malam. Hanya di PalTV, memang punya kita. Kita. Aku Piki Prasetyo. Dan aku Luna Maya. Dan aku Jessica. Ah, iya, iya. Siapa? Jessica Iskandar. Ih, Jessica Iskandar. Oi, kau diceraike, dak jadi kau nikah galak. Biarlah. Penting aku punya anak. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa minggu depan. Dadah. Kepi lagi narayaku.